Quella lì. Ma adesso la prova si spera. 500 chiamate sentivo negli ultimi 2 mesi a questo qua.